Kuni ya delete ini video. Kuni ya comment ini Blai, Blai, Blai. Tæ thoh i ktien Blai, sñiaw ba ham thoh da u B khian. Thoh da u B heh. Ham tæ tu i kai la da ka movie. Tæ bun. Hi. Snem thymme wa suk wa kmen ya phi. Ei, khublei snem thymme wa suk wa kmen ya phi ki lok ki jor waroh. Kiwa pait ya ka video yong i nadooh wa sdang ya ini channel hadooh ini u snem wa thymme. Tæ u Blai emlang wa phi. U yoh phi i chait i tram. U nang man khih man khan. Lai kyrkhu ha ka jingim yong phi, wat chirup wa i leh. Tæ kani ka video leh i ha ini por. Nga dei tu preview tu na. Tæ tu. Yo, sñiaw, da miat nang ko sñiaw sa rum ma da dei na tu preview. Tæ kani video leh i ha ini por. Tæ em vi na tu ka short video yong i. Ka rap yoh phlai ki nongpait leh. But i, iwa thymme ya tu video leh sñiaw phlai i. Tæ ka wan tæ kwah u yoh jingchai. Lai paidbah kamnu sñiawthooh ya tu video. Lai i kamnu mut i ya tu video. Khnang u yoh jingchai, lai u ya sñiawthooh kulmar. Tæ daw tæ, anra ai phi, nang ba ini video, tæ yoh pait ya tæ tap yun. Phi pait ya ini tu ha screen, tu harot kini ya ini video tu pait. Blai. Ini sa iwi wa comment nangkong. Ong ko, wat kren kai ni tynjuh ya u Blai, yoh pynjynjar. Tra. Tæ ha ka jingkwah pisa wa ra. Tæ leh bun jait ki bru tip ye u jia mi step in ka wi. Ni toh i jingkwah yong phi ham ku jan mo lok. Ni man, pan ne pa yu. Pan ne pa yu dang yoh ka ma kwah. Tæ i para tu banu mo ha. Ong ko em bha u man hok mo. Em bha u man hok mo. Kam phi dang e u Blai. Kam phi dang e u Blai. Du ni uwi ya best comment ni yoh. Pasyih Niamtre. Lai lihim da pisa yoh u lait. Ki ru ka u bam. E ni ya batai ya chi bam. Min ak phone ni phi pynmih phi cha u Blai, mynjooh hoi ong ni. Ak phone ni phi mynjooh hoi pynmih cha u Blai. Pynemkam bakla. Pynemkam bakla mi u, mi i pyrtuid Blai ne. Yoh suk hi tangwa ham klam thala ya i pyrtuid Blai ne lok. Mynjooh hoi klam ki yoh Blai kam ni. An hoi u klam khlem nongrim mo lok, u Blai pan phi 10, e u ya i 50. O Blai am tæ i. Pan i 10, e u 50. Tangwa ini video pchia wa kam yong Blai waroh bun da chania wa ki bru. Da leh ya ka da ki bru. Tæ, kat wa kan tæ, u bru an em leh kat kam hukum yong Blai. Nga ha ini video pan o na Blai 50. Tæ kani ka bru wan ko e ko nga, du 20. Tæ nga tæ sa jingmut yong nga wa, u bru kreh u ya kam yong Blai, bun da leh bakla wa yu. Em kwah klam chia re do ka de tæ. Tæ u bru hi hawa kreh u ya kam yong Blai, kam tu hi jooh bam sap. Lam toh ya kam yong Blai la, ha waroh i kam ka imlang sahlang, ya kam ha ki e khan, ha kam business, ha waroh i kam leh, u bru da him tam yu leh ne da leh. U bru da bam sap yu ong. Pan san mi, pait ya yoh sakhiat ni ki mo. Daw poi por daw duh sakhiat mi, daw thngan sakhiat mi, ha kawi ka sngi. Pynemkam bakla mi ya i ktien u Blai ha social media khlem lehrain. Tæ, kani ko ngi mus sñiawthooh e khublei ya kini kiwa comment waroh. Jar sñiawthooh mo. Toh ra comment sih ya ini. Ha kani video wa kwah u kylli. Kwah u ya u kylli phi, kwah u comment phi ha kani video. Phi ya sñiawthooh phi ha kani video. Nga kani video hawa pyrkhat, hawa plan ya kani video, hawa ak ya kani video. Nga mut o man ka wi na ka jinghikai. Wa i kam i bru, hawa kreh ya kanu kanu ka kam, wa tip ya kam yong Blai khamtam, ym hoi u leh arsap i, lane ym hoi u bam arsap i. U Blai jooh phah u ha u bru chiboon ki jingkyrkhu. Tæ hawa e yarap i cha kiwa duk, wa duk. Hawa e yarap i cha ka kam yong Blai. Boonsien na kiwa khian, na kiwa khian tam, ya tæ i e. Yow tip i ka wi na toh i hawa yarap i ya kiwa duk, la toh ka man ka wi na ka kam yarap i ya ka kam yong Blai. Ini wa ong jooh hoi klam ki ya u Blai kamni. Hei sñiaw yong i jan mem klam ki mo. Wa ong i a Blai, sñiaw ha e nga, mem ong u klam i, klam beiñ i ya u Blai. Boon bru ong ki klam beiñ i ya u Blai wa ke phi cha social media ne, pynphi heini ha kani video mem klam beiñ i ya u Blai mo. Ya bakla phi, i mem pynphi kam bakla i mo, kamwa jingsñiawthooh yong i. Iter ma da ong le, ki lok sñiawbha ya comment ha kani video ko tæ. Pynchai i mo wa boi ym sñiawthooh ro i. I le boi ym sñiawthooh i. Tæ pynchai i lyngba i comment yong phi. Lada toh iwa sñiawthooh i hadooh kattæ wa ong wa klam ke ya u Blai tæ mut. Hun ya delete ini video wi. Nong? Tæ phi ya timi ya video, man against nga ya kinu kinu. Tæ kani video da em a pait ya la 1 lak 50 hajar. Tæ lada biang i tæ jingpynchai yong i bru. Tæ ym phær i, ha delete ya. Tæ pan map ya le la u Blai lada toh wa bakla. Tæ bakla i. Lada toh klam la i skhet Blai. Tæ wi tæ ne comment na tæ ne u, ha chnong i ne na si ya mu li pan da mi nang yong nga yoh. Tæ man, tæ ya toh phi ka kam. Lai him da phi sa yoh, like ki ru ka bam toh ya tæ. Kawa hini, wa hini video, nga ak o kam tæ nongkhrong. Wa biang ki kti ki kjat. Wa biang ki kti ki kjat, tæ dang khrong. Tæ ini toh ka nuksa wa uni u bru wa stad ha comment wa ong da him na phi sa. Wa mut wa iwa biang i kti i kjat, wa biang i ka rieng. Ym hoi u khrong. Emkam u li kreh chitom i sa da i yoh i. Kam a pan i na Blai. Tæ nga tæ da ni jingmut, khublei chiboon ya uni u pasyih Niamtre wa stad wa comment wa ong lai him da phi sa yoh like ki ru ka bam. Khublei chiboon. E comment ya phi. Tæ kyrpad ya ini kiwa boon hoi da sñiaw phær bi. Liang yong nga la toh da wa phær, comment bi kamni le. Tæ, wi dang i kwah na phi wa sñiawbha pynchai ya nga ni wa. Ye ya kani video klam wa phi, tæ nga la yow sñiawthooh nga kam sñiawthooh phi, lada toh wa ymtoh tæ nga delete ya kani video, tæ lada toh wa toh, ym phær, inu inu la. Tæ ka wi wan u ong na liang yong nga. Tæ kini ki comment ini, tæ pyrtuit yong Blai. Ngai da mi Kristan hi. Tæ hawa thoh i ka ktien Blai, sñiawbha ham thoh da u B khian. Thoh da u B heh. Ham tæ da u kai la da ka movie. Tæ boon hoi ni ka comment ini Blai, Blai, Blai. Tæ lada pynemkam phi ya u Blai skhiat wa na jrong. Tæ thoh da ka pyrtuit Blai na da u B heh. Tæ lada toh pynemkam phi da uni u blai khyndaw yong phi wa boon jait chini cha pyrthai, tæ thoh da u B khian. Tæ da ka jingkyntu na ka liang yong nga ha kani ka video. Ya kini wa comment. Tæ sñiawbha la ya comment pynchai wan ya nga ha kani ka video wa pynmih kattæ. Khublei chiboon. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Yow ya sñiawthooh lang. Bye bye. To, pyncham mani ha next video. Bye bye. Bye bye. Apa, em phone. Tæ kan. Tæ kattæ le. Tæ dang subscribe ya i channel yong i. Lada man kamnu kamnu le, ya kyrchan hi. Dang ku chooh chooh chakhmat. Khublei chiboon. Khublei chiboon.